Краевӧй олимпиадалӧн заочнӧй этап кольччис бӧрын. Ӧні вермасьӧм пондӧтчӧ крайись медвежӧра челядь коласын. Локтісӧ олимпиада тестированнё вылӧ 52 велӧтчись. Нійӧ бӧрйисӧ 199 пи коласісь, кӧдна участвуйтісӧ интернет-тестированнёын. Первый этап, заочный, проводился 1 декабря, и по итогам заочного дистанционного тура здесь сегодня победители этого тура, участники из разных районов Пермского края, в том числе Бардымского района, Юсьвинского, Кочёвского, Косинского, Кудымкарского района. Торйӧтны челядьӧс районнэз сьӧрті туйис эшӧ визитнӧй карточка чулӧтӧм коста. Баитіс саны туйӧ асьныс костюммес. Быд народность локтіс аслас бытшӧм национальнӧй паськӧмын. Велӧтчиссес орччӧн и сьылісӧ, и йӧктісӧ. Ӧктісӧ вын вермасьӧм вылӧ. Пермский край — многонациональный край. Здесь проживают представители разных народов. И очень важно, чтобы с детских лет люди имели возможность постигать свой язык, свою особую национальную культуру. Ёртасьӧм обязательно петас, эд челядь локтісӧ сэтшӧмӧсь, кӧдна пыма радейтӧны мам кыв да культура. А роднӧй кыв сьӧрті олимпиада ны понда лоӧ эшӧ ӧтік тӧдчана уджӧн, кӧдӧ колӧ керны 5 вылӧ. Ме ӧддьӧн радейта ассим кывӧс и не первый год участвуйта вот эшӧ это, ну, конкурсын. Вот. Меным ӧддьӧн гленитчӧ эстӧн, что вот всякӧй народности, соответственно, да, присутствует. Вот. Ну, ме думайта, мыйкӧ, поди, менам там лоас кытшӧмкӧ места. Бур результат вылӧ надейтчис быд участник. Челядь понда тест вӧлі сетӧм сэтшӧм, мед тӧдӧммез вермисӧ мыччавны тыра мераӧн: и кыв, и культура, и нельки история сьӧрті. Петавліс сідз, мый одзжык этшӧм вермасьӧм вылӧ велӧтчиссез ӧксьылісӧ Перем гӧгӧр. Одзжыкся кык олимпиада чулӧтчисӧ Пермскӧй районын. Таво первуись миян му вылын, мый эшӧ буржыка отсалӧ гижны тестсӧ ыджыт балл вылӧ. Первуись эта олимпиадаыс чулӧтчӧ миян му вылын. И это ӧддьӧн, ӧткӧ, важнӧй момент, мый, ӧткӧ, уна вын коліс пуктыны организаторрезлӧ это мероприятие. И ме думайта, что это ӧддьӧн бур. Мийӧ, ыджыттэс, ӧтамӧднымӧс тӧдам ӧні. И татараӧс, и башкиррезӧс, и язьвинсаӧс, мийӧ ӧтамӧд коласын паныт бура, дзескыта уджалам. А вот челядьсӧ миян колӧ тӧдсӧтны ӧтамӧдкӧт, эд ны вылӧ мийӧ надейтчам одзланься кадын. Нія пондасӧ уджавны кыв вылын, литература вылын, нія пондасӧ сійӧ дорйыны, нія пондасӧ сійӧ транслируйтны, кыдз ӧні баитӧны. Сійӧн, ме думайта, эта миян министерство образованиелӧн, Пермскӧй крайись миян министерстволӧн, эта ӧддьӧн бур идея, ӧддьӧн бур задумка. Ась этшӧм мероприятиеэс вылӧ пыр пондас аддзисьны сьӧм, деньга. Ась челядьыс понда вот этшӧм мероприятиеэсӧ ась чулӧтӧны. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести. Кудымкар».